Masalah ya sampo. Ini lolo ke sampo, ibu tak petah sian. Kalau apa, ini si bateri semen. Buka kagengan. Mayur. Mong, tamane kayu tu, Bang. Kayak anak. Baik, dah capai itu. Lapar. Ati dah. Dia agak langat, langat. Ahmad, tolong adik benar, langat. Apa sampinya, Ra? Nih, nih. Nah, ya. Jaga Lena tu. Bayangkan, nggak bisa, udah naik jam dua kali. Sama ke biar dia sendiri. Kenapa ya? Ya zoom. Badok entai taek. Jam deh, jam. Pok. Menjar, Pok. Hah? Be? Oh. Nah, ampun, kadah ni. Hah? Saya masak baik nomor Nuropi. Nomor antri. 2000 andang-andang. Lomba ngasaq. Aduh. Aneh hubungan anu. Dim sehat sih. Dim sehat side. Ayo buat lu ngasaq dengan oneq. Ini kanggo dapat, kanggo dapat ngasaq di pengantin. Wah, wah, wah. Oh, noni. Hah? Gerah dia lat. Ejen, ulan adik kem. Bila adik mejen. Coba sebulan adik mejen. Hah? Bila adik kem. Sepelang. Beli sepelang dia. Langsung dia. Atasan, atasan. Awas aku tengok dia. Awas, awas, awas. Sudah, Man, bantai, Man. Apo? Apo? Ini otak nih. Dia dah foto. Ayo foto no. Kali ini sudah nih. Ini mana ini? Haji Mustafa jamaq deh katuan. Inaq Rohani jamaq kan? Otak itu. Lemon. Belen. Ini mana endas paruti? Barang kuat. Lawan. Lawan, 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 lawan. Jadi sampai no, sampai no. Bocor. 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 Nongaq wah. Anu, weh, anu, ente, weh, anu, dek, kampek ni. Mana menenung lu, menenung? Lalu, Menongaq, menongaq, menongaq. Lalu, Lauq lalu, lauq lalu nanti. Lalu, nongaq terus. Bejak, bejak. Anu dapat tu. Bejak. Dia nama ni. Dia, dia. Ya. Nah, dalam. Nah. Udah semenan no. Ini si anu, ini si. Ini si baik kocok no. Kocok no. Dia di sini kurang kuat. Ada yang baju. Hilang anak dia lagi. Kurang kuat, kurang. Jaga. Dan si Sadin dia. Itu ada. Ya. Nah. Nah. Ada di. Saya ndaq, ah. Di. Jaga imam Aceng, kan? Ceng, imam. Injak, injak. Ada yang maraq dengan ini, no, injak. Injak kuat dia. Balik, balik. Kan sok, kan. Ndaq beng anu dia. Ndaq beng kendur kan anu. Tersilik si bapak YouTube. Elongan dia tak baik beng kendur, buat kenyang no tak baik dia. Nyampuqna anu. Kencang anu bi dia. Tanda sadik ni si. Baik beng kendur elong nanti. Kenyang mana? Kalau dia mantap pas adik dia, tak, anu. Kulit puting berdarah. Azim, Azim. Azim. Ni, dekat laban ni dah, bau osoq ni dah. Mantap tu. Tenang, saya biar tenang doang. Apa? Kiriman anu. Anu, tapi satu mungkin satu doang, lawan lah. Gede. Ini doang. Tenun doang. Itu baru ina indi. Apa ni? Rumah oleh peta. Wah. Malam je melanggar. Bilang kamera ni. Ngorban. Tiga. Iya. Dasar ngobrol. Anu arwana. Sampi goroq. Barang ya. Apa yang digoroq? Hah? Apa yang digoroq? Pisau. Pisang. Pisau. Oh, pakai pisang. Pisau ni. Pisau. Iya, bisa kode-kode. Oh, ini kami. No, anu. No, anu, iya. Yunan, no. Iya, oleh celana kan. Iya, kocet-kocet, iya. Yo, beleq no, wah. Ini oleh anu. Ini bagus. Be, kami murah. Ini murah. Tahu saya liwat. Oh. Hancur ya. Ada siapa anu, mesti siapa? Abang, abang. Nih, korban perasaan. Eh, salah no. Eh, motor dia ya, tak? Solah-solah dia. Ya, pada